อันก่อน ผู้ตี้ไปแสวงหาสัจธรรม สี่อสงไขยป๋ายแสนมหากัป และ 10 จ้าดปางสุดท้าย ได้เกิดมาเป๋นพญาเวสสันตระ ตานเข้าของทรัพย์สมบัติ สละบัลลังก์ ไปบวชเป๋นพระฤาษี ตานเมีย ตานลูก บำเพ็ญ ขนาดนัก จ๋นได้ตรัสรู้ เฮาไหว้ครูบาอาจ๋ารย์เหียก่อนเน่อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพะภาคะนะมะการัง กะโร มะ เส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตะ ติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สัน ทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ กราบนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอตัมมังคะละมุตตะมัง มาละเน่อ เสียงก้อง เสียงก๋อง เสียงมองต๋ำเข้า เสียงตุ๊เจ้า เตสนาธรรม มาเถิงวัด มาเถิงในห้อง ท่านเจ้าคุณ ท่านพระครู ท่านสมุห์ ท่านใบฎีกา ท่านปลัด ท่านเลขา ท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าคณะตำบล มาเถิงในห้องในหอ มาเถิงในบ้าน มาเถิงบนเฮือน มาเถิงในเฮือน เถิงในมุ้งในสุด เถิงเฮือนเต๋าไฟ มาเถิงในห้องน้ำ มาเถิงตี้ก่ำลังซักผ้าล้างถ้วยอยู่ มาเถิงบนรถยนต์ตี้ก่ำลังขับอยู่ มาเถิงกู้ตี้กู้ตาง ค่ายทหาร ค่ายตำรวจ ค่ายน้อย ค่ายใหญ่ ในเมืองและค่ายชายแดน มาเถิงกาดเถิงลี มาเถิงไฮ่เถิงสวน ธรรมะมาเถิงกู้ตี้กู้ตาง ตี้ท่านตังหลายก่ำลังเปิดฟัง ฮับฟังรายก๋านนี้อยู่ มาเปื้อหื้อความสบายใจ๋ ธรรมะ ในพระพุทธศาสนา บ่มีพิษ บ่มีภัยกับคน กับสังคม กับหมู่กับคณะ ยิ่งฟังเต้าใดก็ยิ่งเกิดความฮู้มากมายก่ายกอง เพราะพระธรรมนี้เกิดจากผู้บริสุทธิ์ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ตรัสรู้แล้วนำมาแสดง บ่หวังผลประโยชน์อันใดตี้เป๋นประโยชน์ส่วนตั๋ว หวังผลประโยชน์อย่างเดียว นั้นก็คือพุทธบริษัทตังหลาย ฟังธรรมะแล้วเอาธรรมไปปฏิบัติ เปื้อความอยู่เย็นเป๋นสุข ในครอบครัว ในสังคม ในหมู่ในคณะ ตลอดเถิงประเทศชาติบ้านเมือง พระองค์มีความหวังเป๋นอย่างมากว่าสันติภาพจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าว่าคนตังหลายนำเอาพระธรรมตี้พระองค์ตรัสรู้และเตสนาแล้วไปปฏิบัติ เมื่อใดถ้าคนบ่ได้ ฟัง บ่ได้นำเอาธรรมะไปปฏิบัติ มัวแต่สร้างอาวุธยุทธภัณฑ์ เมื่อนั้นสันติภาพก็บ่เกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมจักกัปปวัตนสูตร หื้อแก่ปัญจวัคคีย์ตังห้า ได้สดับตับฟัง เกิดสังฆ รัต เกิดอัศจรรย์เกิดขึ้น แผ่นดินไหว แผ่นดินคลาง สันติภาพเกิดขึ้นได้ เพราะว่าคนนำธรรมไปปฏิบัติ ครอบครัวมีความสุข บ่หันแก่ตั๋ว มีความหันอกหันใจ๋กั๋นระหว่างสามีภรรยา ระหว่างครูบาอาจ๋ารย์กับนักเรียน นักเรียนกับครูบาอาจ๋ารย์ ต่างคนต่างปฏิบัติธรรม สันติภาพก็เกิดขึ้น ทุกหย่อมทุกหญ้าทุกตี้ทุกตาง ถ้ามีก๋านปฏิบัติธรรม ตี้นั้นจะมีความสุข เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฮู้ว่าคนเนี้ยเกลียดความตุ๊กข์ ปรารถนาความสุขเหมือนกั๋นทุกอย่างทุกคน จึงประกาศธรรมะเปื้อแก้ความตุ๊กข์ ผู้ใดนำเอาธรรมพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติไปใจ๊ ผู้นั้นก็จะป๊นความตุ๊กข์ เป๋นต้นว่าโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนร่างก๋าย พยายามปฏิบัติต๋ามหลักธรรมตี้พระพุทธเจ้าว่าไว้ นั้นก็คือยาเสพติดชนิดต่างๆ บ่เอามาสูบ บ่เอามากิ๋น บ่เอามาใจ๊ ก็โรคภัยไข้เจ็บก็จะบ่เบียดเบียนร่างก๋าย เมื่อใดถ้ายังสูบ ยังดื่ม ยังใจ๊อยู่ เมื่อนั้นก็โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาสู่ร่างก๋าย สันติสุขก็บ่เกิดขึ้นในร่างก๋าย เป๋นต้น วันนี้จะขอนำเอากำโบร่ำโบราณ กำบ่าเก่า ตี้เปิ้นว่าไว้มาเสนอ หื้อต้านผู้ฟังตังหลายได้ฟัง แล้วเหมือนอย่างเปิ้นว่าก่อ กำโบราณเปิ้นว่า บ่มีขี้ฝอย บ่มีฝอยหมาบ่ขี้ บ่เป๋นหนี้เปิ้นตึงบ่มาถาม ฟังแถมกำเน่อ บ่มีฝอยหมาบ่ขี้ บ่เป๋นหนี้เปิ้นตึงบ่มาถาม อันนี้เป๋นกำโบราณ กำว่าฝอยนั้นก็คือขี้ฝอย หรือขยะ มันก๋องเฮี่ยตี้ไหน หมาจั้งไปขี้ตี้หั้น เพราะมันสกปรก ถ้าเผี้ยวดีๆ แล้วมันบ่กล้าขี้เข้าใส่ คนปกติแล้ว ถ้าบ่เป๋นหนี้เป๋นสินใผ เปิ้นบ่มาถาม เปิ้นบ่มาทวง อันนี้เป๋นกำของคนโบร่ำโบราณตี้เปิ้นว่าไว้ เปื้อหื้อคนรุ่นหลังได้พิจารณา ว่าอย่าไปชอบเป๋นหนี้เป๋นสินใผ ชอบ กู้ชอบยืมของใผ ถ้ามันบ่จ๋ำเป๋น ส่วนมากนี้คนเฮานี่ชอบกู้ชอบยืมของเปิ้น โดยบ่มีเหตุบ่มีผล แล้วเป๋นหนี้เป๋นสินเปิ้นนัก ยิ่งปัจจุบันนี้แข่งกั๋น มีบัตรเครดิตเป๋นสี่ใบห้าใบ เอาหนี้ตังนึ่งไปถมตังนึ่ง เอาหนี้ตังนึ่งไปถมตังนึ่ง เคราะห์หามยามฮ้ายมา บ่มีใจ๊หนี้ใจ๊สินเปิ้นก็หาตางออก หนีไปอยู่ตี้อื่นพ่อง ปั๊ดปี้ปั๊ดน้อง ปั๊ดลูกปั๊ดเมีย ถ้าบ่อั้นก็ฆ่าตั๋วต๋าย อิณาทานังทุกขังโลเก ในพระพุทธศาสนาก็ว่าเหมือนกั๋น แปลว่า ก๋านเป๋นหนี้เป๋นทุกข์ในโลก กิ๋นก็บ่ลำ นอนก็บ่หลับ เพราะเปิ้นจะฟ้องจะร้อง อย่าไปพยายามก่อหนี้ก่อสิน บ่มีฝอยหมาบ่ขี้ บ่เป๋นหนี้เปิ้นบ่มาทวงมาถาม อิณาทานังทุกขังโลเก ก๋านเป๋นหนี้เป๋นทุกข์ในโลก อย่าไปเซาะตุ๊กข์เข้ามาใส่เนื้อใส่ตั๋ว ป้อออกแม่ออก ตุ๊ลุงได้สัญญากับปี้น้องตังหลายว่า 10 เหตุหายนะของผู้นำ คือหมายความว่าผู้นำมีเหตุ 10 อย่างตี้จะทำหื้อเสื่อมหื้อเสีย คือความหายนะนั่นเอง มีอยู่ 10 ข้อตวยกั๋น ใผก็จ้าง ถ้าเป๋นผู้นำ จะเป๋นป้อบ้านป้อเฮือน เป๋นก๋ำนัน เป๋นผู้ใหญ่บ้าน เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นเจ้าอาวาส เจ้าคณะต๋ำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด ถ้ามี เหตุตี้ว่าเนี่ย มันจะบ่ทำหื้อเจริญ มันจะทำหื้อเสื่อม จะได้นำมาเสนอปี้น้องตังหลาย เตื้อข้อ เตื้อข้อ 10 เหตุหายนะของผู้นำ หัวข้อมันว่าจะอี้ ความเสื่อมของผู้นำ 10 ข้อ นึ่ง ต๋าสั้น สอง มันสมองตื้น สาม ตื่นสาย สี่ ขายผ้าเอาหน้ารอด ห้า ปอดแหก หก แบกยศ เจ็ด อดบ่เป๋น แปด เย็นบ่ดีบ่มี เก้า ขี้โอ่ 10 โตแต่ไม่กว้าง 10 ข้อนี้เป๋นเหตุแห่งความเสื่อมของผู้นำ ฟังดีๆ แล้วเฮาจะได้ปรับปรุงแก้ไข ในความเป๋นของเฮา เป๋นผู้นำของเฮา กำว่าผู้นำนี้ก็คือหัวหน้า กู้อย่างกู้อย่างมีผู้นำ มดตี้มันไต่ต๋ามถนนต๋ามก๋างตาง มันมีตั๋วนำ งัวต่างม้าต่างมีตั๋วนำ คนเฮาก็ต้องมีตั๋วนำ คนคนนึ่งก็มีหัวเป๋นผู้นำ เพราะตี้หัวนั้น มันมีความเป๋นของผู้นำกู้อย่าง มีมันสมอง มีต๋า มีหู มีลิ้น มีฟัน อยู่ตี้หัวหั้นหมด ถ้าขาดอย่างใดอย่างนึ่งบนหัว จะเป๋นผู้นำบ่ได้ มันสมองบ่ดี สายต๋าบ่ดี หูบ่ได้ยิน หูดังบ่สาบ ลิ้นบ่สัมผัสกับรสอาหาร ประสาทลิ้นเสื่อม หมดท่าแล้ว คนคนนั้นจะเจริญรุ่งเรืองบ่ได้ละ เพราะฉะนั้น เหตุตี้จะทำหื้อหัว เมื่อหัวเสื่อมแล้ว สิ่งต่างๆ มันก็จะเสื่อมต่อไป จะขอเมตต๋าเวลาอธิบายข้อตี้นึ่ง ต๋าสั้น คือว่าผู้นำเนี่ย ถ้าต๋าสั้นแล้ว จะผ่อไปบ่ได้ไก๋ บรรดาผู้นำต่างๆ ต้องสายต๋ายาวๆ กึ๊ดยาวๆ บ่กึ๊ดสั้น บ่ว่าผู้นำผู้นั้นจะเป๋นใผ ตั้งแต่เจ้าอาวาสขึ้นไป ตลอดเถิงเจ้าคณะ จะต้องมีสายต๋ายาวๆ เป๋นเจ้าอาวาสสายต๋าสั้น บ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใผ เป๋นก๋ำนันผู้ใหญ่บ้าน เป๋นป้อบ้าน ป้อหอป้อเฮือน แม่หอแม่เฮือน เอาหยินด่วนว่า ผู้ตี้หันก๋านไก๋นั้น ผู้เป๋นผู้นั้นจะบ่ใจ้คนหนี้เสีย ยืมสตางค์ก๋องทุนมาแล้ว เอามาตกตื่น เอามาก๊ามาขาย เอามาปลูกพืชปลูกผัก เอามาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสิ่ง เอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เอามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อันนี้เปิ้นฮ้องว่ามองก๋านไก๋ มองก๋านไก๋ มองบ่สั้น ผู้ตี้สายต๋าสั้นนั้นก็คือ ยืมมาแล้ว เอามาซื้อรถเครื่อง ขี่ขึ้นขี่ล่อง เอามาซื้อตู้เย็นพัดลม เอามาใจ๊ มันบ่งอกงามไพบูลย์ มันบ่เจริญรุ่งเรือง เมินเข้า เมินเข้า มันบ่งอกบ่งาม แล้วก็หนี้เสียไปเหียเลย บ่ใจ๊บ่แตนเปิ้น ความเจริญก็บ่เกิดขึ้นใน ตั๋วเองในหมู่บ้าน ยืมมาแล้วต้องเอามาใจ๊หื้อเป๋นประโยชน์ เอาเงินต่อเงิน นี่ถึงจะได้สาระประโยชน์ หรือว่ามีความจ๋ำเป๋นเปื้อลูกเปื้อเต้า ได้ของเปิ้นมาแล้วก็เอาไปใจ๊แตนหื้อเปิ้นเนี่ย อันนี้ฮ้องว่ามองก๋านไก๋ เปิ้นบอกว่า คนตี้ต๋าสั้นนั้น จะมีกำกึ๊ดสั้น มอกศอกมอกวา แมนตี้ไหนกิ๋นตี้หั้น โกหกได้โกหกไป จุได้จุไป ตึงๆ ตี้เปิ้นฮู้อยู่ โกงเอาหน้าซื่อ หน้าดื้อ หน้าด้าน อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสายต๋าสั้น บ่เจริญ คนหมู่นี้ เปิ้นเปรียบว่า คนเจื๊อนี้เนี่ย ถ้าเอาป๋ากับเบ็ดหื้อ คนเจื๊อนี้นี่จะเอาป๋าปู้น บ่เอาเบ็ด กิ๋นได้บ่เมินหมด ถ้าเอาป๋ากับเบ็ดหื้อ คนตี้สายต๋ายาวนี่จะเอาเบ็ด เพราะว่าเอาไปจ่อมไปปัก จะได้กิ๋นป๋าอยู่บ่ขาด ด้วยความหมั่นความขยันของตั๋ว ผู้ตี้เอาป๋านี่กิ๋นครั้งเดียวเตื้อเดียว ผ่ออะหยังก็ผ่อตึกตะอั้น หันอะหยังหันตึกตะอั้น บ่ผ่อยาว บ่ไว้เอาเป๋นทุน บ่ไว้สืบเจื๊อ ผ่อดอยก็ตึกดอย บ่ได้มองว่าฟากโน้น หลายดอยหลายปู๊นมีหยังพ่อง บ่ได้กึ๊ด ผ่อตึกดอยตะอั้น สายต๋าบ่ยาว กิ๋นได้กิ๋นไป เอาได้เอาไป อันนี้เปิ้นว่าเหตุของความหายนะ เหตุของความเสื่อม ผู้นำคนนี้จะต้องมีก๋านไก๋ จะมองไปไก๋ๆ บ่มองใก้ เปื้อจะได้สืบลูกสืบหลาน เหมือนกับคนเฒ่าคนแก่ สร้างศาสนวัตถุไว้ อย่างพระธาตุดอยสุเตพนี่ มองก๋านไก๋ บ่าเดี่ยวนี้คนไปเอี่ยวไปแหวงไปตึงวัน พืชโลกนี่ก็คือคนมองก๋านไก๋ แป๋งถนนอ้อมบ้านอ้อมเมืองก็คือมองก๋านไก๋ หันว่าอนาคตนี้รถรามันจะนัก ถ้าไปไต่ถนนสายเดียวนี่มันจะอิดอัดกั๋น แป๋งถนนหื้อมันกว้างมันขวางยาวๆ อันนี้คือฮ้องมองก๋านไก๋ สายต๋าบ่สั้น ขอฝากขอฝังปี้น้องตังหลายไว้ใจ๊ ไว้พินิจพิจารณา ใผถ้าเป๋นหัวหน้าคนแล้ว จะต้องสายต๋ายาวๆ ถ้าธรรมะเข้าไป เถิงจิตเถิงใจ๋แล้ว มันบ่มีปัญหาอันใด ส่วนมากตี้คนตัดสินใจ๋ตึงวันตึงวันนี้ เพราะบ่มีธรรมะเข้าไปเถิงใจ๋ เลยตัดสินใจ๋ด่วน ป้อจายจะเอาแม่ญิงมาเป๋นเมีย แม่ญิงจะเอาป้อจายมาเป๋นผัว ถ้าได้กั๋นแล้วจะอยู่กับกั๋นยืนยาวนานแค่ไหนบ่ได้กึ๊ด ปะตี้ไหนก็เอากั๋นตี้หั้น เกิดลูกขึ้นมายัวยัวเยียเยียบ่รับผิดชอบ ต้องหื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเป๋นคนรับผิดชอบ ก็บ่อั้นก็เอาไปวัดศึกษาสงเคราะห์ สถานสงเคราะห์ เป๋นภาระของครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นภาระของรัฐบาล คือคนตี้กึ๊ดสั้น จะแต่งงานกั๋นตึงเตื้อ บ่คำนึงเถิงอะหยังสักอย่าง เพราะความใคร่ ความอยาก ความกำหนัด ในรูปเสียงกลิ่นรส จึงเป๋นคนกึ๊ดสั้น บ่ถามใผ บ่ถามปี้ถามน้อง ใคร่ได้ก็เอากั๋น แล้วภายหลังมาก็เดือดร้อน อันนี้เฮาจะเป๋นผู้นำตึงเตื้อ จะเป๋นป้อเฮือนแม่เฮือนตึงเตื้อ สายต๋าสั้น ต๋าบ่ยาว บ่มองก๋านไก๋ ใคร่ได้ก็เอากั๋นละ ใน สมัยโบราณนี่เปิ้นไปผ่อบ้านผ่อจอง ผ่อเจื๊อผ่อจ้าดเหียก่อน เจื๊อจ้าดเป๋นคนจะใด ทรัพย์สมบัติปอจะอยู่ตวยกั๋นได้ตึงป้อจายตึงแม่ญิง เพราะว่ากู้อย่างมันมีพันธุ์มีเจื๊อ บ่าป๊าวหอมก็มีเจื๊อ บ่าม่วงหวาน ก็มีเจื๊อ ลำไยพันธุ์อีดอ พันธุ์สายน้ำผึ้ง ลำไยกะโหลกก็มีเจื๊อ ต้องเอาเจื๊อดีๆ มาปลูก ผลมันก็จะเกิดเป๋นของดี บางคนตี้ธรรมะบ่เข้าเถิงใจ๋นั้น เอาไปเลย สามก้นบ่มีหาง เอาหมด แล้วมันบ่เดินไปหาความเจริญ เดินไปหาความเสื่อม ต้องผ่อหื้อดีๆ ก่อน ถ้าบ่มีทรัพย์สมบัติก็ต้องเอาความฮู้ มีความฮู้โตย มีทรัพย์สมบัติโตยซ้ำดี บ่ว่าป้อจาย บ่ว่าแม่ญิง บ่มีความฮู้แต่มีทรัพย์สมบัติ มีทรัพย์สมบัติแต่บ่มีความฮู้ หรือมีตึงความฮู้ มีตึงทรัพย์สมบัติ อันนี้คนควรจะเลือกเอาคนจะอี้ ถ้าหากว่าฟังธรรม เอาธรรมะไปปฏิบัติ โดยเฉพาะธรรมะในตางพุทธศาสนา มันจะบ่เสื่อม บ่หายนะ ตี้กู้หัวผัวเมียเปิ้นเสื่อมลงไปก็เพราะว่าบ่ได้เอาธรรมะไปใจ๊ ต๋าสั้นนำไป ต๋าบ่ยาว หันเป๋นป้อจายก็เอาละ หันเป๋นแม่ญิงก็เอาละ ก๋านแต่งงานก็จะได้เปียบพ่อง เพราะบ่ได้เสียเปียบอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะฉะนั้น ขอหื้อปี้น้องตังหลายแป๋งสายต๋ายาวๆ อย่าไปสายต๋าสั้น เปิ้นเอาป๋ากับเบ็ดมาหื้อ หื้อเอาเบ็ดปุ้น จะได้กิ๋นป๋าเมินๆ ถ้าเฮาหมั่นเฮาขยัน คนสายต๋าสั้นนี่จะเอาป๋ามาแก๋งกิ๋นเตื้อเดียว หมดลึกหมดลึง ต่อไปบ่ได้กิ๋นแล้ว เบ็ดก็บ่มีแล้ว ขอฝากฝังไว้หื้อปี้น้องตังหลายเป๋นคติธรรม เปิ้นว่าก๋านนอนนักนี้เป๋นทาส เป๋นขี้ข้าของความอยาก ความขี้คร้าน ชั่วนาต๋าปี๋ วันสืบวัน เดือนสืบเดือนก็เป๋นอย่างเก่า บ่เจริญรุ่งเรืองขึ้น ธุรกิจหน้าตี้ของใผของมัน เปิ้นโทรมาตะกี้ถามว่า อดได้เป๋นยา มีผญาแป๊เปิ้น กับกำว่า ขันติปารมี ขันติอุปปารมี ขันติปรมัตถปารมี มีความหมายว่าอย่างใด ขอหื้อตุ๊ลุงขยายหื้อฟัง อันนี้เป๋นพุทธภาษิต ขันติธรรมนี่นะ ขันติ ธีรัสสะ ลังกาโร ความอดทนเป๋นเครื่องประดับของนักปราชญ์ นักปราชญ์ ผู้ฮู้ ผู้ฉลาดตังหลาย จะต้องเป๋นคนอดทน ใผใค่เป๋นนักปราชญ์ เป๋นบัณฑิตต้องอดทน ทนต่อก๋านศึกษาเล่าเฮียน ทนต่อก๋านเยียะเวียกเยียะก๋าน ทนต่อคำครหานินทา คนขี้เม้งขี้ไหม้ ยังบ่ใจ้นักปราชญ์เตื้อ บ่ใจ้บัณฑิตเตื้อ ปกติแล้ว คนตี้เป๋นบัณฑิตนี่จะต้อง อดทน เปิ้นว่าเหมือนหมาเห่าตวยก้นจ๊าง จ๊างนี่มันบ่ซื่อนื่นหยังตวยใด ป่อยมันเห่าอยู่หั้นน่ะ กำเดียวมันก็ย้างคนเดียวมัน ถ้าไปง้อยใส่มันกำเดียวก็เล่นงานกั๋น ฮัลโหล อยากจะถามว่าหันเงินหน้าดำ หันคำหน้าเศร้า หมายความว่าจะใด โอ้ อันนี้ดี เหมือนกับข้อนึ่ง 10 เหตุหายนะของผู้นำ หันเงินหน้าดำ หันคำหน้าเศร้า ผู้นำคนใด ปอหันเงินแล้ว จะเอาละ บ่แบ่งหื้อใผ แบ่งก็แบ่งหื้อตั๋วนัก หื้อเปิ้นน้อยเดียว ใจ๋แต๊ๆ บ่ใค่แบ่งใผสักคน จะเอาเหียคนเดียว อันนี้เปิ้นว่าหันเงินหน้าดำ หันคำหน้าเศร้าก็เช่นเดียวกั๋น หมู่นี้มันเอาไปใจ๊จ่ายได้ ของมีค่ามีสิน มีปะเลอะปะเต๋อ เตื้อกับปี้น้องกั๋นแต๊ๆ เอาได้อยู่ เอาลงคออยู่ กึ๊ดว่ามันจะกิ๋นไปได้ตลอดจีวิต เอากั๋นดื้อๆ น่ะ หันเงินหน้าดำ หันคำหน้าเศร้า กำว่าดำนี่คือมันมืดใจ๋ละ บ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใผละ หน้าเศร้านี่ก็คือจิตใจ๋เศร้าหมอง บ่อุ่นใจ๋จะเปิ้งใผแถมละ เอาเหียคนเดียวได้นักเหลือเปิ้น อันนี้เรียกว่าหันเงินหน้าดำ หันคำหน้าเศร้า ส่วนปัญหาข้อแรกนั้น ขันติปารมี คือความอด มอกปอฮายปอดีเนี่ย ขันติอุปปารมี ขันติปรมัตถปารมี มันมีความอดทนยิ่งยวด บ่มีใผเต้าใผเปียง เหมือนกับต้นไม้กา หินนี่กา อดทนต่อแดดต่อฝน ฝนจะตกเข้าใส่ก็บ่ว่าหยัง แดดจะส่องมาวันค่ำจ๋นปอฮ้อนละอุ ก็บ่ว่าหยัง มีความอดทนอดกลั้น อันนี้ได้ตอบปัญหาหื้อปี้น้องตังหลายฟัง เปื้อเฮาจะได้สนทนาปราศรัยกั๋น ปนมมือขึ้นเน่อ จะปั๋นปอนแล้ว อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธี ภวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง